Toibolɔ, lɛɛlɛŋ akɛ be nane wa ehe. Shara nɛɛ nɔ, otsi etee ebanina wɔ ekoŋŋ. Bɛ wɔkɛ shidaa kɛ woo baaha Ofe Tsɛ. Ara Naa Klɛ he nyɛnuɔ kɛjɛɔ Ga nɛɛ. Wɔshi Owura Kwao yɛ mɔɔ mli, ni lamɔ ni elaa ewo ehe gbeyei waa diɛŋtsɛ. Yɛ ŋmɛnɛ nikanemɔ mli lɛ, wɔbaakwɛ kɛji nɛkɛ lamɔ nɛɛ wa Owura Kwao yɛ gbɛ ko nɔ. Nyɛhaa wɔboa yitso 7 lɛ toi. Mate shi mate mitsɛ ŋɔɔ. Owura Kwao naa nɔ ni ebaada nuu lɛ shi nɔŋŋ pɛ kɛkɛ ni ehiɛ tsɛ̃ kɛjɛ wɔ mli. Ena akɛ latsa efɔ lɛ plɛŋ ni etsui miitswa waa. Ete shi eta shi ni efee lɛ akɛ enu ni mɛi miibolɔ lolo. Ete shi edamɔ shi ni ekɛ enine kpala ehiɛ. Agbɛnɛ enaaa mɛi ni enuuu bolɔmɔ he dɔŋŋ. Eho eta shi ekoŋŋ ni ebɔi lamɔ ni yɔɔ gbeyei kɛ naakpɛɛ nɛɛ he susumɔ. Efee vii amrɔ nɔŋŋ. Wɔ tse yɛ ehiɛ, ni ehiii lɛ wɔ dɔŋŋ kɛyashi jetsɛremɔ. Kɛjɛ nakai gbi lɛ nɔ, Kwao hi shi kpoo kɛ dioo. Eba ehe shi yɛ mɔɔ aahu kɛyashi eye ebe lɛ eta ni ajie lɛ. Owura Kwao yɛ mɔɔ ni enyɛ shi jeŋ. Akɛni etsɛ kɛ lɛ efo tako hewɔ, beni ajie lɛ sɛɛ, enaaa bɔ ni efeɔ eyaa jɛi. Enɛ hewɔ eto eyiŋ akɛ ebaashi Ga kwraa koni eyabɔ mɔfro yɛ Kumasi sɛɛ niiaŋ. Ebaato wala hee shishi yɛ jɛi koni etao nɔ ko etsu. Ebɛ shika, ebɛ wekunyo ni enyɛ lɛ ebɛŋkɛ, ebɛ ŋaawolɔ ko lɛ, ebɛ miishɛjelɔ ko hu. Efee jwɛŋmɔ akɛ ebaafã gbɛ nɛɛ, shi nɛgbɛ ebaatsɔ ena faahe, akɛni ehiɛɛɛ shika nɛɛ? Nɛkɛ susumɔ nɛɛ ha eye ŋkɔmɔ babaoo ni efo akɛ, ao, naanɔ, oha mitsui efã, ani malaaje kwraa, aso minaŋ wala kwraa, belɛ magbo yɛ esha mli lo? Midamɔ shi yɛ Ga oketeke damɔhe lɛ be ko gbɛkɛ aaafee ŋmɛji 4 kɛ fã mli, ni mina oblanyo ko ni eela yɛ sɛŋ mɔbɔmɔbɔ kɛmiiba. Beni eshɛ mimasɛi lɛ, eka mi kɛ wiemɔ, shi ekpɛ misɛɛ, no sɛɛ ewieee kwraa kɛkɛ ni eho. Ewerɛ eho ehe fe nine hewɔ, mitsɛ esɛɛ ni eba. Mibi lɛ sane, ni ebɔ mi emaniɛ. Anɔkwa, emaniɛ ni ete lɛ sɛɛ jɛkɛ. Egba mi kɛjɛ egbekɛbiiashi kɛbashi eshidaa mɔɔ mli. Emaniɛ ji wolo nɛɛ mli sane lɛ. Moŋ oblanyo nɛɛ etsiii tã akɛ etaoɔ efã gbɛ. Esane lɛ fee mi mɔbɔ pam, hewɔ mikɛ lɛ shika fioo koni ekɛ eko aye nii. Eda mi shi naakpa ni ekɛ mi ye shɛɛ ni etee. Nakai gbɛkɛ nɔŋŋ, mikɛ lɔri fã gbɛ kɛtee Kumasi. Lɛ maŋkpa beni wɔshɛ nɔŋŋ kɛkɛ ni wɔnu he akɛ maŋkɛ oketeke ko ni woɔ jatsu kɛjɛɔ Ga kɛyaa Kumasi lɛ epila Ganyobi ko. Wɔkɛ lɔri lɛ wo foi kɛtee jɛi. Shi beni miyakwɛ lɛ, na oblanyo lɛ ni mikɛwie yɛ Ga oketeke damɔhe lɛ kã shi. Ekã shi diŋŋ aahu, ni ekɛ hewalɛ fɛɛ wo eyitso nɔ shikome ni ekɛɛ, ao, jeŋba he hiaa lɛɛlɛŋ. Ekɛ eyitso lɛ fɔ̃ shi. Saŋŋ mli lɛ, ebo ekoŋŋ ekɛɛ, eji mile nɛkɛ kulɛ. Agbɛnɛ, efee tamɔ eete shi, ni ebo waa ekoŋŋ ekɛɛ, Ataa, kɛ nitsumɔ gbii nɛɛ sɛɛ efo, ni ada wala foi nɛɛ ata, ha mɛi ni etɔ amɛ fɛɛ naanɔ hejɔlɛ. Nɛkɛ ni ekɛɛ nɔŋŋ kɛkɛ ni ehiŋmɛi lɛ lo kɛtee ŋwɛi. Ekpɛ emli tiaa shikome, eyitso kpa kɛtee esɛɛ, kɛkɛ ni asɔ lɛ kɛŋmɛ shi ekoŋŋ. Etsɛɛɛ ni polisifoi bawo lɛ kɛtee Kumasi helatsamɔhe lɛ. Mikɛ Gamɛi komɛi ni ajɛ jɛi lɛ tee helatsamɔhe lɛ wɔyakwɛ oblanyo lɛ naagbee mli. Akɛ lɛ shɛ jɛi nɔŋŋ ni datrɛfonyo lɛ mɔ oblanyo lɛ nine mli diŋŋ ni etaratara ehe ekwɛ. Mɔ lɛ, mumɔ fioo yɛ Owula Kwao mli, egboko etako. Datrɛfonyo lɛ ha ayahole tsofai komɛi kɛba oya. Ebagbala Kwao abui srɔtoi. Ebɔ ehe mɔdɛŋ aahu ni dromɔ naa Kwao babɔi wiemɔ basabasa. Datrɛfonyo lɛ gbu lɛ tsofa kroko ekoŋŋ ni no ha ewɔ vii. No sɛɛ, wɔshi jɛi wɔtee wɔshiai. Mitee miyasra oblanyo nɛɛ shii abɔ dani eshɛ mibe ni mikɛbaaku sɛɛ kɛba Ga. No mli lɛ, ena mi migbɛ saŋŋ. Nyɔji 2 ko sɛɛ, miku misɛɛ kɛtee Kumasi ekoŋŋ. Miyabi oblanyo lɛ shi yɛ helatsamɔhe lɛ, no mli lɛ ena hewalɛ kwraa. Shi moŋ, enaji enyɔ lɛ pila bɔ ni amɛhiii kɛ nyiɛmɔ dɔŋŋ. Aha lɛ tsei ni ekɛnyiɛɔ fiofio. Esane fee mɔbɔ ejaakɛ ebɛ mɔ ko yɛ Kumasi akɛ ja wɔ Gamɛi enyɔ ko ni wɔsaraa lɛ. Esumɔɔɔ ni etsɔɔ wɔ ewekumɛi, shi tamɔ nɔ ni nɔfeemɔ wa ha lɛ. Daa nɛɛ ehao yɛ emli. Akɛɛ gbi ko gbɛkɛ, beni helatsɛmɛi akwɛlɔi ni tsuɔ nii yɛ helatsamɔhe lɛ ateŋ mɔ kome yaa he ni Owula Kwao kã, eyanina lɛ ni eesɔle, ni eefo yoroyoro. Oo, Ataa, naa mi mɔbɔ ko. Minyɛŋ shi mahi dɔŋŋ akɛ ja mitee mitsɛ ŋɔɔ. Oo, Ataa Jurɔ, jɔɔmɔ mitsɛ tsui he oha mi, ni ekɛ mi asaa, koni ekashwie mi kɛjɛ ewe lɛ. Aa, mate shi matee mitsɛ ŋɔɔ, makɛɛ lɛ akɛ, Ataa, mifee esha yɛ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ hiɛ, ni mifee ohiɛ esha kɛ onɔ trumu, ni misaaa akɛ atsɛɔ mi obi dɔŋŋ. Ŋɔɔ mi akɛ otsulɔ ko kɛkɛ, koni mana wɔhe kɛ daa ŋmaa yɛ owe lɛŋ kɛkɛ. Bɔ ni Owula Kwao foɔ ni efeɔ fee Awula mɔbɔ, ni ehiŋmɛi bɔi nu kplamɔ. Beni Owula Kwao sɔle egbe naa pɛ, ni Awula tee yata emasɛi ni eshɛje emii. Owula Kwao gba Awula nɛɛ emanehulu. Etsɔɔ lɛ efɔlɔi agbɛi kɛ he ni etsɛ Owula Duncan Dodoo yɔɔ yɛ Ga. Bɔ ni Owula Kwao gba sane lɛ ji akɛ, beni ajie lɛ yɛ mɔɔ, ebɛ mɔ ko ni ebaaya eŋɔɔ hewɔ, eto eyi akɛ eeya Kumasi eyatao nitsumɔ. Akɛni ehiɛɛɛ shika ni ele faŋŋ hu akɛ aŋmɛŋ lɛ gbɛ ni eta oketeke lɛ efolo hewɔ, eto eyi akɛ ebaatee ehe yɛ maŋkɛ jatsu loomɔ oketeke lɛ. Lɛɛlɛŋ, enɛ bote oketeke lɛ mli ni mɔ ko enaaa lɛ kwraa. Ni etee ehe aahu yɛ mli kɛyashi ashɛ Kumasi tɔɔ. Shi beni amɛshɛɔ jɛi lɛ, je etsɛre fe nine. Akɛni eshe gbeyei akɛ kɛji ekɛ oketeke lɛ yashɛ edamɔhe lɛ, eshiyimɔ mli lɛ aana lɛ ni amɔ lɛ hewɔ, eka tuu kɛ shiyimɔ yɛ Kumasi klotia. Tu ni etu nɔŋŋ kɛkɛ ni oketeke lɛ sha lɛ. No sɛɛ eleee nɔ ni ba dɔŋŋ kɛyashi ehiɛ tsɛre lɛ ni etsɔ gbonyo fa kɛ hiɛkalɔ fa nɛɛ. Beni mitee Kwao sramɔ nakai gbi lɛ, ni Awula gba mi sane ni egba lɛ nɛɛ. Mibi Kwao kɛji eesumɔ ni mayabɔ ewekumɛi amaniɛ yɛ Ga. Ekpɛlɛ, hewɔ mibashɛ Ga pɛ ni miyatao Owula Duncan Dodoo sɛɛgbɛ. He ni ana, mina lɛ ni mibɔ lɛ ebi lɛ amanehulu lɛ kɛjɛ ŋwɛi kɛyi shi. Migbeko sane lɛ naa po kɛkɛ ni Owula Duncan hiɛ bɔi lɛ dimɔ, ni etse kɛjɛ esɛi nɔ egbee shi. Beni ehiɛ tsɛre lɛ fioo lɛ, eye ŋkɔmɔ ekɛɛ: Ao, mibi kome Owula Kwao, mitsui etse yɛ ohe. Misu misha mi. Be saŋŋ nɛ kɛ mika shi lɛ miwɔɔɔ. Be kplaŋŋ nɛ kɛ miiye nii lɛ ehiii. Mɛni otaoɔ po yɛ shia ni minaaa maha o? Hehaanii loo wɔɔhe? Niyenii loo? Ao mibi, miwala tete mikɛaafɔ shi maha o. Mikɛ ohe eshai fɛɛ eke bo momo. Efɔji ni ofee mi lɛ fɛɛ, mikɛke o. Miwerɛ eho mihe. Oo, oo, mibi kome. Miigbo, mibi Tɛte. Nyɛ kpaakpa nyɛ, mikai bo kɛ onyɛ ni eshiji. Mitsui kai mi, ni mika kita akɛ mafã gbɛ mayatao mibi Owula Kwao. Madɔŋ kɛyatao mibi Tɛte. Makwɔlɔ gɔji ni makpeleke jɔi. Mafolɔ fai ni makwɔ ŋshɔ tete. Mawu Ga mukpoi kɛ kooŋ kpaakpoi fɛɛ. Mafolɔ Fante bakai po akɛ mana mibi Tɛte loo. Ao, miwerɛ eho mihe fe nine ŋmɛnɛ. Miifo bo mibi Tɛte, mɔ kome mɔ bi Tɛte. Efeee nɔ ko, wɔkɛha Nyɔŋmɔ, efeee nɔ ko. Kɛji lɛ edɛŋ enɛ jɛ, wɔkɛɛɛ nɔ ko, wɔkɛɛɛ nɔ ko kwraa, wɔkɛɛɛ nɔ ko, shi fɛɛ hi. Mɛi ni nu Owula Kwao sane lɛ he nakai gbi lɛ ateŋ mɔ ko mɔ ko naaa hiɛ kɛ yaafo. Ehiii mɔ ko mɔ ko kpatamɔ. Gbɛkɛ nɔŋŋ wɔyi mli ni wɔnyiɛ nyɔɔŋnyɔɔŋ kɛyashɛ Kumasi. Wɔyashɛ maŋkɛ mra, shi leebi aaafee 8 mli dani wɔtee helatsamɔhe wɔyana datrɛfonyo nukpa. Ekɛ wɔ tee Kwao kamɔhe, ni beni Owula Duncan na ebi, ni bi hu na etsɛ, anɔkwa, nɔ ni tee nɔ yɛ jɛi ehiii gbaa, ejaakɛ eyɛ awerɛho tsɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ jɛi miifo ni ehiii nɔ ko feemɔ. Datrɛfonyo lɛ tete nyɛɛɛ nuu efee. Yaafo lɛ sɛɛ, ebaakɛɛ ajie Owula Kwao ni akɛ lɛ aya Ga. Ahiɛ ejiemɔ he wiemɔ mli nɔŋŋ ni wolo jɛ polisifoi adɛŋ bashɛ shi akɛ Owula Kwao he woji lɛ eyashɛ kojomɔ he lɛ, ni no hewɔ abaatsɛ sane lɛ yɛ Kumasi nakai gbi lɛ otsii enyɔ mli. Anɔkwa, sane nɛɛ bafee mɔ fɛɛ mɔ hejaramɔ. Gbɔmɔ ni epila nɛkɛ, ni he ni anaaa eje gbele daa, mɛni ji akojo lɛ ekoŋŋ? Aa, te abaafee tɛŋŋ? Amralofoi adɛŋ sane ni. Owula Duncan tao wekumɛi abii komɛi ni yɔɔ Kumasi asɛɛgbɛ ni amɛyato amɛŋɔɔ. Akɛni otsii enyɔ sɔŋŋ dani abaaye sane lɛ hewɔ, wekumɛi lɛ shi Owula Duncan kɛ mɛi enyɔ pɛ yɛ Kumasi kɛba Ga dã. Owula Kwao etsɔ obubuafo. Enaji enyɔ shɛɛɛ, shi eyɛ jeŋ shihilɛ he miishɛɛ, ejaakɛ akpata lɛ kɛ etsɛ kɛ Nyɔŋmɔ teŋ. Ahiɛ gbii lɛ kanemɔ fiofio lɛ, saneyeli be lɛ bashɛ, ni aloo mli kɛtee kojomɔ he lɛ. Atsɛ saji etɛ dani atsɛ Owula Kwao nɔ. Obubuafo lɛ kɛ tsei tsutsɔ fiofio kɛyadamɔ kojomɔ agee lɛ. Akɛ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ wo edɛŋ ni eka kita akɛ ebaawie anɔkwale sɔŋŋ. Enɛ sɛɛ, akane enaafolɔmɔ saji atsɔɔ lɛ. Akɛ klɛŋklɛŋ eju oketeke kɛjɛ Ga kɛba Kumasi. Nɔ ni ji enyɔ, etu kɛjɛ oketeke mli beni tsɔne lɛ miiya, ni eka ehiɛ gbe aklanaa. Kojolɔ lɛ bi lɛ kɛji eyɔɔ fɔ aloo eyɔɔ bem. Owula Kwao hiŋmɛi ayirɛ nu, ni enaa nɔ ni ewo ni ebaawie nɔŋŋ kɛkɛ ni ejwa yaafo, ni wiemɔ lɛ eyahiii dɔŋŋ. Be fioo sɛɛ, Owula Kwao kpɔ esɛŋ, ni ehere nɔ ekɛɛ: Onukpa kojolɔ, miyɔɔ fɔ. Shi mikpa bo fai ni okwɛ bɔ ni mifee kɛdamɔ shi nɛɛ, ni okɛfa mi. Owula Kwao wiemɔ nɛɛ ha mɔ fɛɛ mɔ hiŋmɛi atɛtɛo yɛ kojomɔ he lɛ. Kojolɔ lɛ ta shi diŋŋ saŋŋ dani ekɛɛ: Oye fɔ, otɔ mla, esaaa ni ofeɔ nakai ni ofee. Kulɛ mawo bo mɔɔ be saŋŋ yɛ mla lɛ naa. Shi yɛ ofaikpamɔ naa kɛ amanehulu kpele ni onaa hewɔ, kulɛ mikɛ fɛɛ baake bo. Shi ehiii nakai feemɔ. Esa ni agbala otoi kɛ̃. Hewɔ lɛ, mibagbe bo shika gbele. Obaawo sidi 5. Kɛji onaaa ohã, obaaya mɔɔ nyɔɔŋ kome. Owula Duncan kɛ hekpokpomɔ te shi kɛda kojolɔ lɛ shi ni eyawo sidi 5. Amɛshi kojomɔ he lɛ kɛtee shia, ni enɔ jetsɛremɔ amɛshi Kumasi kɛtee Ga. Enɔ otsii enyɔ sɛɛ beni migbe nɔ ni mitee tsumɔ yɛ Kumasi lɛ naa ni miba Ga. Beni Owula Duncan kɛ ebi Owula Kwao fo ta ko lɛ, Owula Duncan wo shamanshoo, jeee yɛ enaa kɛkɛ, shi efee enɔ wolo. Ekɛ enibii fɛɛ ha ewekumɛi abii kɛ nanemɛi komɛi. Eka kita yɛ mli akɛ akahã ebi Kwao nɔ ko nɔ ko, ni asaŋ kɛji egbo lɛ, ebi nɛɛ akana ehe ayilɔ. Beni Owula Duncan kɛ ebi lɛ saa ni shihilɛ kpakpa kɛ miishɛɛ ba amɛteŋ lɛ, nuumo lɛ naaa etsake shamanshoo lɛ hiɛ, ni etswa shi egbo kpatakpata. Sane nɛɛ ha Owula Kwao nii bafee mɔbɔ. Ahe nibii fɛɛ yɛ edɛŋ. Enyɛ kɛ etsɛ kɔɔyɔɔ nɔ fioo nibii fɛɛ hu jɛ edɛŋ. Weku lɛ mli mɔbɔnalɔ ko mɔ lɛ ekpɛtɛ emasɛi. Ni ŋmɛnɛ ni miwieɔ nɛɛ, Owula Kwao yɛ nakai wekunyo lɛ ŋɔɔ yɛ Kaneshi shia ko ni yɔɔ jara masɛi. Ebɛ ŋaa, ebɛ bi hu. Bei komɛi enanemɛi ni ekɛtee skul kɛ etipɛŋfoi komɛi yasraa lɛ, ni amɛkeɔ lɛ shika ni ekɛye nii. Amɛdroo lɛ adafitswaa woji kɛ woji krokomɛi hu, ni ekaneɔ ekɛjieɔ ehiɛtserɛ. Daa nɛɛ ekaiɔ Salem shihilɛ, ni ekɛɔ ehe akɛ: Oo Salem, Salem, mihiɛ tse bo. Oo Salem, mina ni mitsɔ gbekɛ ekoŋŋ. Eji mile kulɛ minaagbee ebatɔmɔ nɛkɛ. Ekaiɔ tsɔɔlɔi awiemɔ kɛ tsɔɔmɔi srɔtoi lɛ. Ekaiɔ Owula Rockman gbi fɛɛ gbi. Ekaiɔ Adukwei hu kpitiokpitio ni ebiɔ ehe akɛ: Ei, Alice Adukwei Adote, nɛgbɛ po oyɔɔ? Ani okaiɔ mi lolo tamɔ bɔ ni mikaiɔ bo ŋmɛnɛ nɛɛ? Aso kɛ ona mi po, obaayoo mi, ni obaasumɔ mi lo? Abɔɔ bibioo ko yɛ amɛshia sɛɛ ni tɛ agbo ko ma mli. Owula Kwao fɔɔ abɔɔ nɛɛ mli yaa, ni eyataa tɛ lɛ nɔ esusuɔ jeŋ he, ni ekɛ awerɛho kɛ miishɛɛ ni efutu daa ekpɔlɔɔ shi. Owula Kwao shwɛɛɛ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ kɛ lala wolo he kwraa. Daa leebi kɛ shwane kɛ gbɛkɛ, sɔlemɔ hoɔ ehe, ni esɔlemɔ fɛɛ esɔlemɔ mli lɛ, ekɛɔ kɛgbeɔ naa akɛ: Ao Nyɔŋmɔ, hani mikɛ mihewalɛ kɛ minyɛmɔ fɛɛ ni eshwɛ mi asɔmɔ. Mikɛ mihewalɛ kɛ mitsui fɛɛ asɔmɔ. Masumɔ minaanyo gbɔmɔ, ni mafee ekpakpa daa. Ni kɛji mika he ni ehiii yɛ wala kɛ gbele teŋ, ni mihiŋmɛi anɔ miiha, ni mimumɔ miita, mikɛ hewalɛ fioo ni eshwɛ mimli lɛ akɛɛ kɛ miishɛɛ kɛ nyamɔ akɛ: Mi Nuŋtsɔ Yesu, bo mihiɛ ka miha. Bo nɔŋŋ minaa nɔ mihaa, ni bo nɔŋŋ kɛ magbo maha. Migbo oo, mihiɛ ka oo, onɔ ji mi. Oo Yesu, ha mi naanɔ wala. Kɛji esɔle nɛkɛ egbe naa nɔŋŋ, kɛkɛ ewo lala nɛɛ nɔ. Mɔ miniji amli nɛɛ ni wa mi koo kɛya minaagbee gbi lɛ kɛ naanɔ fɛɛ. Ni mi diɛŋtsɛ miishe gbeyei yɛ gbɛ lɛ nɔ. Kɛ bo okɛ mi yaa, mi hu miyaa. Too mitsui ni egbɔjɔɔ yɛ omli koo, yɛ miishɛɛ kɛ amane mli efee dioo. Hani majɔɔ mihe yɛ mli koo. Kɛ minaaa nɔ ko naa, osra mi kɛ. Kɛ mi lɛ mije ŋwane akɛ oye, bo lɛ, bo ji hewalɔ kɛ mibobalɔ. Mɔ miniji nɛɛ amli ni owa mi koo kɛya minaagbee gbi lɛ kɛ naanɔ fɛɛ. Toibolɔ, kooloo ko yɛ ni mɔɔ osɔ. Wɔ adesa ni ji Jeŋba he hiaa, enaagbee nɛ. Kɛji ona adesa kɛ kanemɔ he miishɛɛ, kɛɛmɔ mɛi koni amɛ hu amɛbo toi.